Paragraph 155. Ta mee gynsagh Gaelg. Ta mee lhaih ny chied lessoonyn Gaelgagh. T'ad feer aashagh. Ynsee çhengey ny mayrey, Ellan Vannin. Ta coraa meeley ec yn ghlare Vanninagh. Ta'n ghlare Gaelgagh cha millish as mill. Vel oo toiggal mee? Cre'n oyr nagh vel oo freggyrt mee? Ta mee toiggal shiu mie dy liooar. Row dty jishig çhing? T'eh ny share. Vel oo loayrt Gaelg? Ta my vummig loayrt Gaelg. Cha nel mish loayrt agh Baarle foast, as ta mee goaill nearey jeh. Ny share loshtys daa vrasnag na unnane. Ta ny smoo dy chymmey aym er y dooinney shen na er fer elley. Faggys ta my lheiney agh ny sniessey ta my crackan. Sniessey yn uillin na yn doarn. Ta cree dooie ny share na kione croutagh. Çhengey lhiam, çhengey lhiat. Ass shilley, ass smooinaghtyn. Ta feer aashagh cur fuill ass kione carragh. Cha marroo as clagh. Cha marroo as skeddan. Ta moddey bio ny share na lion marroo. Ta fuill ny s'çhee na ushtey.